Oko nai mapang agütsütetba nung kanga dang pelar. Ya tanü nedang ozü lem kar asüngdangner ya. Asen sobaliba ya lanurtemi mejangra kümogo. Aser Western culture nung dang temulung agütsür. Saka asenok sobaliba otsü ni aika tajung aika lir. Tatishitsü ka tar nunger otsü ama. Ta asünung iba ya wazüka yutsü tim, aser tanur nem angazükdaktsütsü tim asünungji, ni na joko. Taji, mezüngbuba nung nai na kechi mer na tenüng shiba, mesüra na kechi inyaka liasü ta asübaji, tatsü agi shiang ni? Aijai, kanga nai tanü iba ji asüngdangba ama kanga dang pelar he. Ni ya na kinunger ka. Aser kü tenüngji I. Yanglu Lemtur. Ni school nung tesayur mapa inyaka liba retire shir, joko tantsür tambur kümer tangbo kidang dang azünga liba mapang ka ti ya he. Sür bangla, aritiba dang yangi asenok tar nunger otsü kar asüngdangner ni. Aojai. Ta asünung nai meteta lir bang ya asünung koda. Rabitsüri mezüngmeshiba indang otsü ka lir dodo. Rabitsüritemi mezüngmeshiba indang otsü ka. Aido, tar nunger otsü nung lir doji. Ta asünung iba ya nai meteta lira shiang kodo. Ayo ta asüngdangerji shilaba do. Aija. Ken mapang ka agidang kibong ka liasü. Aser tanaji jala ka liasü ja. Ta asünung jalaji toktsür kinungtsüji yakta dang süa tok oa. Ta asünung tambu jagi ta kobi meli. Tetsür tasen ka ano ka aliasü, jalaji anir. Ta liyonga odang tambuji joko alu leni ta lem yoba, aonung shia alu jepa, aluji ha inyaka ka ta asü. Ta aser rabitsür la jagi jala nemji. Tenü nabo nubo nem jitem benu jang nu tanü. Ta aser ano kushia jitemsa benu yoba ha. Ta aser tebu alu jepa lidangji to arem nungji ozü sanglu hanghua aji jia junga ha mungba. Jo tebu jagi tenü la nemji. Tao nungbo netsü ta nutsü nenoka ozü ya hua jungang no. Ta aser pabo alua yiper. Saka ozüji hanghua shibaji benu yoba ha. Saka tetsü ta nutsüji ozüji kanga junga sur rabitsür la jagi jala nemjibo. Aya ozüshi tetsü ato tongtsü ato ta aser itsük telung ya ha jidaktsü ha. Ta aser ya tarilun tesola ta aser kümsanglun ha jidaktsü ha. Ta liyonga alu. Alu ta aser kenla tetsü ta nutsü ji sabang alu tanü nabo nubo nem jitem ya benu jang. Ta shiji he ta aser jitemji benu tsüba. Tebu alu nung wadang nungi nagar. Jalaji jendang süngo mulu jakatsü. Ta lidang par alu chirong nungji to. Ozü rongnunga osü ta har ka lir. Osü jagi ken ka arem nungji tenü ha, hünü ha. Ta nung tenü laji iba ola ji angashir. Ozü la nemji ken ka tenoktsü ha tiji. Ha kenji yamai adi tatsüng na. Tsürabur ha shiba. Osü pira piyongla nüsa jina sensen sensen januni. Narerjila kusa kusa januni ta tenoktsü. Ta nung tebui alu wadang nungi nangpa ji angashir. Oi, tenü. Na kishiba, ozü nem kena ji tenoktsür. Yahra na nem ozü momo tsüsa toji. Ta tebui jala dangji shir külen. Wadang nungji tur tanaji jungba mapang adung asa. Anungji tanaji onga jitem saladang. Ya langka lisa lu, ozü ya tama hanja, ozü har hatu labra kudara daha ozü takaji pai, jala dangji, tenü na ozü shiji, nütsü ta nütsü kuma ha jidaktsür, ta asüngdanga ha. Tanung ai oba, ozü toku shi, ta aser ka nem, itsük telung ya ha jidaktsü. Ta aser, ozü tarilun ta har kümsanglun ha jidaktsü. Ta ka to, ta shi, tebu jagi temulung nung ya langka lir südi, ta bilemer. Sabang tanübo, oba lai hua kaba ozü den jung tangang. Ta ser tanaji oshi tenjung dang nung. Ta, oba, oshi, ta sübaji, yamai sula na, yamai letsü jera senda. Ta süngmang tsüka sula, jangar kama, tebu isua kaba oshi tenji junga ta sa. Saka tao nungbo, nialo, oshi ya penu yok ter. Netsü tanutsü dang teti ama. Kübok tao nunga oya sua liang, sua jungang ta her bani yok ai. Ta shiang. Ta ser netsü tanutsü tao nunga nübua toktsü ma toktsü. Ta süngdangra bang tao nunga ma toktsü aha ta shiang. Saka ni nenok jung mapang shitak nung oba la toktsü. Aser netsü tanutsü dang nia tokta ta tishi. Saka anabu tasa ji jembi tokti. Ta tebui shir, te, jala ji yamaji sür, tetsü tanutsü dang nung yok. Teti ama, yamaji, oshi ji, hua ji onga liba mapang, tebu ji alu nungji tokwa kidang alu lir, tebui, he, ta koa nendangji, oba, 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 nai benu oba, oshi den, jibang nem nemang, ta ser, tebu nem. Tetsü tanutsü yanuk jakaba, itsük telungji shia, ta lirji to aji jidaktsü. Idangji tebu, sa! Yabo oshi masü to. Tanur nem haiba ma tasen jidaktsür na. Yabo kija ma shima to. Ta tebuji shir külen. Pan kajak. Tu ja mi munung ja ra mener. Tetsü tanutsü dangji tebu yamai shia ha. Hai, tantsü tawabu kanga tsüklaiter, mehtet tsübur. Anungji mehtet kanga adoka lir, oda kizü krong bulua lir, nabo ketsü nungji anemji handakang ni, ta asenung. Haja, ta her tetsü tanutsü ketsü nungji anem handaka ja. Ta her ai, sabang anemji yira mira ken bendang angjung, ta, tambuji, tebutsü dang jashi nung, ai her bendang nung, ayama, ketsü pelokba kia na ha tapetba tao nungbo, kanga agira. Aji bener kikümja lema ludang angjung, ta, aji nung ai her kikümja lembaji. Kikümja tena tatu nao, na ketsü ji bena baji tuko tao nung tao koma, miba tatu. Ta tebu jagi, tebutsü dang jashia, ta nungji chijung tur, rabitsür laji, ta süngmang tsüka nemjem hata, jeba kidang nungji, joko ayaka awa, ta, obula nunger tsabur, ta rungu tsünang ta shiaru to. Taji, obula nunger ha shiaruba ji, kijung nur. Tsüngküm mungbuka metsü dang ta shibo. Ayir teba jala nula, jibang nubang hudena yur. Yakta, kidangi tetsür tahan mani kecha ta jembia loko. Iba maja ta loka lir ta sür. Anungji, iba tar nungu tsüya, kaket nung zülua kaba maha, yim yim shia jia asenok Aor, tetsü tebur nung ya anga karuji. Oda nia obula nunger dang temulung nung anga ka kaba, nia kokba shiji, mutuk mepur ka ali nunga ta mutung shia angang maoji. Aido shidang aji.